Okko sinéi kadantomang. Mutpé akoné dukla, oroké kapé bosayen, bosaimayen émna, aniyamko gukumsugela ngolu. Apudém mutpé madung émna madung okonémko sinéi palana nokéi déi hokti déi katomang oroké. So hello guys, apíngém kumríksudung ngok YouTube channel sopé. Guys, airupé médírpéna mané agomko Boralimora dolu dokké, 27 March longé do, prai 7 boja do, kokangké ursumanna dungngai émdak asi bitkolo, aru édé ursumanna dungko dokké, bagém pésilo sipak dungai émdak. Aru ataitkoi médírpéna mané agom dé sémpé je, jitu ko dok simadém, odok kudék dolung tanié longé do guri guri durgol matom émdak, simadém patokumang émdak. So, asol gotona kapé gotika jiyarém ngol dolung tani lok kangkan tatpolai. Sé Boralimora dolu sokké tinjon koyé sarijon koyé. Sarijon mane, soy satjon koyé na. Soy satjon ko mane baki kini mane kokang kulit buka munsudung, buka munsudung émdo dopé, jeniba bulu koka tani dé tu nokom sinéi hus pus bulu ka katoma. Abíng édém pito ém odung kola buaro ém odung koropé leyingkang oroké bottan tani dé sin katomang. Kamaro émna su jeniba oko ngoluk doluk so ko ko yablat émnam dé bí jentene dukdung dukpé latoma. Dukpí lama do ém okostomas ako ngoldung rugu moldungai rugu mokor ako ngol dukdung akodém pésin dukpí lama la bíkké. Okodém pésin ngolukké okko sinéi kadantomang. Mutpé akoné dukla oroké kapé bosayen, bosaimayen émna aniyamko gukumsugela ngolu. Apudém mutpé madung émna madung okodém pésin palana nokéi déi hokti déi katomang. Oroké gotona dé 8:30 boja diyé po oroké, jitu ngolu information dinam dé 9:30 do ngolu information digela pa hiropé taniyém maropé ngolu gokluktak raije na. Rampa ika bona. Mélo lobung simadém maka, kintu patomai. Kintu panam dé silo 9 bojat patung. 9 bojat patungku. So oroké raije sé apíng ira kaldu bona supak pé police sin dumara. Oroké sorkari tani makap tokuni, éndo local tani makap tokuni? Sorkari tani makap tokuni. Tani makap tokuna. Oroké mélo makap dona, ngoluk dolung tani makap marum sulane. Ngoluk dolung tani apíng raije séi maka. Jalok apíng madanna mut, apíng raije hanti kadantoma abíng mol jetiya gotonang ikana raije séi namasin kama abíng, namasin kama abíng. Raije apíng rakidanna dungkung turop. Irampa ko daru isa apíng téddanna raije sé sammom rakidanna dukung orok itimoite 9 bojat padana kulana da kantok ko idok ko kilen kota gai jeniba ko anu dé kar ko to. Lesal gudo. Kabek supoto. Sorkari tani orok Sosangka. Lesara kudo sosaru. কো দে ইতিমধ্যে 9 বছৰমান হ'ব আৰু। 9 বছৰ pira. Dore butur sare kintu mélo longé do pika bona. Pika bona. Do musule aru ka jaga kapésin mang émna apíng no ngolu mang apíng. So guys, doisém tatla aipé kablíngkang, bík atma dé okolo duda gomsin sirohanti lab hobo lage, tare kamona korisu. So guys, obosheshot ngo apíng obhibhabok lopé, anné abu lo request je, ommangém édílosin atéropé ba ajonérém lédulo bulu, ursutoka ba ané lo bangol lutoka émna kapésin méliyoka, kapínko pédé potkaji, nosi lagi kasuitopé.